Sta ast ainuntkawīdan tīnklan iz laīwan, be stwen ast papeisātan Kuź 47, Kuź 47. As jāu bēi dirīwuns, kāi Kuź sta ast iz laīwan, kawīdan stalāi en Helliskai Nerrijai. Sta ast en pōliskasmu delīku. Stan mēstan anga austin ast bilītan Kuźnica. Ikāigi autrī spārts simbōliskai, as en pagaūsenju mērīwuns ezze Pergrubrin, be mennei bēi interessantan, kāi Pergrubris dīgi ast per jūrin. Sta būlai interessantan pawīstin, beggi tēt Pergrubris būlai sēits dīgi sen Autrīmpan, sen Autrīmpan, beggi Autrīmps en rēizans mazīngi būtwei kāigi jūris wutris, be jūris ast Autrīmpas autrī. Be stwen ast papeisātan Kuźnica 47, autrī 47. 47. Stawīda pawīstis.